Tini yo chung live khe mchumo le bo kaukma se, Assam jila wo YBA conference tongnai December 7 tarik bai 8 tarik yo khe ongnai. Aboro wo khe Tripura, Mizoram ni joto suh chini houhgra, zagra rao, boro joto Zion Para stái ongnai. Are ong khe boro wo joto nrao phainaima hing ye chung tini yo siri ou. Ong khe tini yo boro wo chini Assam jila wo waiha pho YBA conference chung khe mai ya khou. Tma ong mi hing sing khe, taoh buskang wo khe chini Bru rao pho kaubaha khe ye, je ja samung tangmo dei yo pho chung tini haba kanaima ni baoh panda wo khe chounglai ou. Ong baoh panda wo khe Assam zaga Zion Para, boro wo khe chung December 7 tarik ba nching yo phai ye, hor nching yo aram bo ong nai, hor ni 7 ta nching yo aram bo ong nai, 10 ta jora, aboro ong khe tini yo phuaing yo nching yo uchih ha meeting program tongnai, aboro ong khe tre hor wo pho chini tre program tongphi nai. Abo dei khe ye chung tini yo chole ri choung ou, joto uaingsouhmo bai khe ye tini yo takhu bkhu, Assam wo tongnai joto chini houhgra kaham bai chini YBA juaing dol rao no chung tini yo siri phi ou. Tini are ong khe Tripura wo bai tini Mizoram tongnai chini Bru rao no pho chung tini siri ou. Tini bo December 7 tarik bai 8 tarik yo chini Assam jila ni YBA rao meeting ktor khe ye general conference dei khe chung tini khe choung ou. Aboro joto suh tini yo houhgra kaham bai tini chini chrai kaham rao joto phai ye chuba phainai mo panda wo khe chung nrao no tini kabau ye palsaing ou.